Kwei kwei, mon nom est Bruno Dubé. Je suis enseignant formateur en éducation ici à l'école secondaire de Manawan. Nama, raison de wapaten na ota sana keo li parti ne re jin kazaga de. Nama. Mana zo ota shite ba nama, ota sana keo, ota mana. Ota sana keo. Mwa zama ota tuwagan de kishu, ota tuwagan. Otehi, ça c'est le cœur. Otehi, poumon. Opan, opan kaza, wera zo spiga in wera. Tout ça wera zo otcitci. Otcitci wahai do. Wera zo shitewan. Wipit. Agan de ijiki uni tikna kirika, mroshina de kirika ijiki ama, kiskinohama uni ijikna awacak, ici apatan uni ijikna. Tan e toto e tsa meskana ma ne, tan e toto e tsa ojan ne, kewan laga mitcinanok. Agora ota, ka jion waptara kina awacak kina ota, secondaire. Ka jibiti ijik. Ma ye dera kina ro mozan de kirika. Muzabi, onde wa buzabi de wa. Agora za nero ne veja. Waptara kina no. Notcimik kina ji majina ne ke wan kaba de notcimik e da ba chika no. Octikwan, amiskw. Wai mitcinan ne no derni, kerego zo dono tpanon, ockicikw, kerego do riri ke donan de kishigiri o heru. Unui ne wajen kaza vedo, unui. Gisine wera da majeratik, ockinikic shashakine no ke, de ngenan ka ici ma, Odo tsikio skiakina. 6 mois ni ki majeratik. Septembre. Nashine printemps, mois de mars ni ki pegeratik. Kisane sta daktawa nakina, kia tsojewa nakina, yo do sami jikina. Kishine ni ki re yin don dojantik. Kina bonjewa nakina, shine yin baewa nakina. Spiga. Et voilà. Ngen. Tene, ni ki sin sta mireriten nde ngen ka kiskinohamawane. Aliko, ema. Dala nene ro kyopter jik. Tcotco. Tcotco, ni mireriten ngen. Transmission de kanawapataman, mocak dere ici motemakak, aka wiskat kitci onitik. Neta za.